ངའི་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་མི་མང་ལྷན་རྒྱས་དང་ཚང་མ་ཀུན་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཟེར་ཞུ་བྱ་ཟིན། ད་དེ་རིང་ཡང་ ད་དེ་ན་མང་ཆེ་ད་ཆོས་སྐོར་དེ་ཟུག་བཤད་ཟིན་མང་པོ་དེ་ཟུག་ཟིན་ལམ་སྟོན་ཅིག་ཡོང་འདུག། དེ་ཟུག་ཡིན་ན་མཉམ་པོ་ད་དེ་རིང་ཆོས་སྐོར་ད་གཙོ་བོ་མང་ཆེ་ཆོས་ཚོགས་ཤིག་ཡིན་ཚུགས། ད་ཆོས་མང་པོ་ང་དང་ཚང་མ་བླ་མ་གོང་མ་དང་ད་ཅིག་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཡོངས་རྫོགས་ཚང་མས་དེ་ནས་བཀའ་སློབ་ལམ་སྟོན་བཀའ་དང་ལམ་སྟོན་མང་པོས་བཀའ་སློབ་ལམ་སྟོན་བཅོ་ཡིན་ཚུགས། དེ་ཟུག་ཡིན་ན་མཉམ་པོ་ང་དང་ཡང་གཙོ་བོ་དེ་ནས་ང་དང་ཆོས་ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་སེམས་པ་བཟང་པོ་ཞིག་བཅོས་ཏེ་འགྲུལ་ཆས་པོ་ང་དང་གི་ཆོས་པོ་གཙོ་བོ་དེ་ཡིན་ཚུགས་ཡ་ལེ། སེམས་བཟང་བཅོས། ད་ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་ཆོས་གཅིག་པོ་སྤེ་ར་བཤད་ན། ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་ཡང་དག་པའི་གི་ལྟ་བ། ཡང་དག་པའི་གི་སྒོམ་པ། ཡང་དག་པའི་གི་སྤྱོད་པ། བྱམས་སྙིང་རྗེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས། རིགས་དྲུག་གི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་བྱམས་པ་དང་བརྩེ་བའི་སྒོ་ནས་ལྟ་ཐུབ་མཁན་ཅིག་ག་ཆོས་ཟེར་ཏེ་ཡིན་ཚུགས་ཡ་ལེ། འོ་དེ་གི་ཟེར་ན་ཆོས་ཟེར་དམིགས་བསལ་རྡོག་རྡོག་ཞིག་ཅང་སྟོན་རྒྱུ་མེད་ཀག། སེམས་པོ་འགྱུར་བ་བཏང་ཐུབ་ན་ད་གཙོ་བོ་སེམས་ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་གཙོ་བོ་དེ་ཡིན་ཚུགས། དེ་ཚོ་ཡིན་ན་མཉམ་པོ་ཆོས་ཟེར་ན་མཉམ་པོ་ང་དང་ཡིན། ཐོག་མར་པོ་དེ་ནི་ང་དང་ཡིན། བླ་མའི་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་པ་སྒྲུབ་བྱ་དང་། དེ་ནས་རིགས་དྲུག་གི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་བྱམས་པ་དང་བརྩེ་བའི་སྒོ་ནས་ལྟ་བྱ་ཞེས་ཆོས་ཟེར་ཏེ་ཡིན་ཚུགས། རིགས་དྲུག་གི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་དེ་ནས་ད་ང་དང་འཚེ་བ་མེད་པའི་ལས་ཤིག་བཅོས་ན་ཆོས་ཟེར་ཏེ་ཡིན་ཚུགས། དེ་ཟུག་ཅིག་ཡིན་ན་མཉམ་པོ་ང་དང་གཉེན་དྲུང་ཡིན་ནའང་ཆོག། ད་ཅིག་གི་རིགས་དྲུག་གི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ཆེད་དུ་ཡིན་ནའང་ཆོག། ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་མེད་ན་སེམས་བཟང་ཅན་ཅིག་མི་ཞིག་བཅོ་ཡ་ལེ། དེ་ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ཡིན་ཚུགས། ང་དང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཞིག་ཡིན་ཟེར་ཏེ་མིང་གཟིགས་པོ་ཁུར་རྒྱུ་ཡོད་ནའང་ཆོག་མེད་ནའང་ཆོག་མི་ཞིག་ཡིན་ཕྱིན་ཆད་ནས། ང་དང་སྐྱབས་གནས་ཤིག་སོང་མཁན་ཞིག་ཡིན་ཕྱིན་ཆད་ནས། སུ་ཞིག་ཡིན་ན། ནང་པ་ཡིན་ནའང་ཆོག་མ་ཡིན་ནའང་ཆོག་སེམས་པ་བཟང་པོ་བཅོས་ཏེ་འགྲུལ། ཚང་མ་མཐུན་སྒྲིལ་བཅོས་ཏེ་འགྲུལ། ཚང་མ་མཐུན་པོ་བཅོས་ཏེ་འགྲུལ། གཉེན་དྲུང་ཚང་མ་ཧ་ཧི་ཟེར་ཏེ་འགྲུལ། ཕྲག་དོག་ང་རྒྱལ་མ་བཅོས། ཚང་མ་རྡོག་རྩ་གཅིག་སྒྲིལ་གྱི་སྒོ་ནས་མཐུན་སྒྲིལ་བཅོས་ཏེ་འགྲུལ། བས། དེ་ཟུག་ཅིག་བཅོས་ཏེ་འགྲུལ་དགོས་བཅོས་ན། དེ་ནི་ང་དང་ད་ཆོས་པའི་གཉེན་པོ་ཟེར་མཁན་སེམས་བཟང་ཟེར་ནས་ད་དམ་པའི་ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་གཙོ་བོ་དེ་ཡིན། དེ་ཆོས་ཟེར་ནས་དམིགས་བསལ་མང་པོ་ཞིག་བཤད་ན་མང་དུས་ད་ཅིག་གི་གཞུང་ཆེན་13དང་ལ་སོགས་པ་མང་པོ་ཞིག་བཤད་དེ། འཇིག་རྟེན་མི་ཡང་ངའི་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་ཟིག་གི་ང་དང་ང་ཚོ་ཡོན་ཏན་མེད་མཁན་ཚང་མ་མ་ནི་མགོ་ཚག་བཏང་ཆ་ཚེ་སྤེ་ར་འཛུགས་ཡ་ལེ། ད་ང་དང་ང་ཚོ་ཡོན་ཏན་ཅིག་མེད་མཁན་ནི་གང་ཟག་ཚང་མ་ཅི་བཅོ་དགོས་ཟེར་ན་སེམས་པ་བཟང་པོ་བཅོས། རང་ཡང་ལས་ཅི་བཅོ་འདི་ཡུ་བོད། གྲོགས་ཞི་མི་དང་མཉམ་པོ་མཐུན་སྒྲིལ་བཅོས། འཆམ་པོ་བཅོས། མག་པ་རྣམས་མ་མཐུན་པོ་བཅོས། འོ་གཅིག་གཉིས་གཅིག་ག་དྲང་པོ་བཅོས། མི་ཚང་མ་གནོད་པ་སྐྱལ་ཆ་ཟེར་སེམས་པ་བོ་སེམས་པ་མ་ཁུར། གནོད་པ་སྐྱལ་ཆ་ཟེར་མི་ཡང་ངན་པ་བཅོ་ཆ་ཟེར་མི་ཡང་སེམས་པ་ངན་པ་བཅོས་ཏེ་གནོད་སྐྱལ་ཆ་ཟེར་སེམས་པ་བོ་ཚང་མ་སྤོང་། སེམས་བཟང་ཅན་ཅིག་བཅོ། དེ་དམ་པའི་ཆོས་ཡིན། དེ་ཚོ་ཡིན་ན་མཉམ་པོ་ང་དང་གཉེན་དྲུང་གཉེན་དྲུང་མཐུན་སྒྲིལ་དགོས་ཤེས་མ་ནི་གལ་ཆེན་མིན་འདུག། འདི་ཚོ་བ་དེ་ནི་ང་དང་རིགས་དྲུག་གི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་བྱམས་པ་དང་བརྩེ་བ་ཡོང་ཆེད་ཀྱི་རྒྱུ་རྐྱེན་ཅང་ཡོང་གི་རང་གི་དྲིན་ཅན་ཕ་མ་དང་གཙོས་པའི་ང་རང་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་རང་གི་ཕ་མ་དང་མནའ་མའི་ཕ་མ་ཁྱད་ཅིག་བཅོ་ཡ་མེད་ཡ་ལེ། ཡིན་ན་ཡང་ཁ་ཅིག་གི་ཁྱད་བཅོ་ཡོང་དོ། ཁྱད་བཅོ་འདུག། ཁ་ཅིག་གི་ཁྱད་བཅོ་དོ། རང་གི་ཕ་མ་རང་གི་ཕྲུ་གུ་ཟེར་མཁན་ཚོ་རང་གི་ང་དང་ང་རང་བསམ་ཚུལ་ནང་ལ་མནའ་མའི་ཕ་མ་དང་ང་རའི་ཕ་མ་གཉིས་ཀ་ལ་དེ་ཚོ་ཁྱད་ཅང་བཅོ་ཡང་བཅོ་མེད་ཀ། ཨ་མ་ཟེར་མཁན་འདུག། ད་ང་རང་རིགས་དྲུག་གི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་རང་གི་ཕ་མ་མ་གཅིག་པ་གཅིག་ཀྱང་མེད་ཀག། དེ་ཚོ་གཅིག་ཡིན་ན་མཉམ་པོ་རིགས་དྲུག་གི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདེ་བ་དང་ལྡན་ན་ཅི་མ་རུང་། སྡུག་བསྔལ་དང་བྲལ་ན་ཅི་མ་རུང་བསམ་པ་དེ་དེ་ཚོ་ཀུན་སློང་ཅིག་ཁུར་མཁན་ཅིག་ཡིན་ཡ་ལེ། ད་རིགས་དྲུག་གི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདེ་བ་ལྡན་ཆ་སི་ཕི་ཡ། རང་རང་གི་སེམས་པོ་རང་སེམས་རང་གིས་སྐྱོངས་ཏེ་རང་གི་སེམས་པོ་ཞི་བར་གནས་པར་བྱེད་ཚུལ་ལ་རང་གི་སྡུག་བསྔལ་བྱུང་ན་སྡུག་བསྔལ་གྱི་འཛིན་པའི་དབང་དུ་མ་འགྲོ། དེ་ཅིག་དངོས་གནས་སྡུག་བསྔལ་རག་བསམ་ན་དེ་ཀ་འཛིན་པ་མང་པོ་བྱུང་ན་ཡང་ཤུགས་ཆེན་པོ་ལངས་ཆ་དེ་འཛིན་པ་མ་བྱུང་རང་བབས་བོར་བོར་ཆ་སྤོ་གལ་ཆེན་པོ་ཞིག་ཡིན་ཚུགས་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ང་དང་ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་སེམས་བཟང་ཅན་ཅིག་བཅོ་ཡང་དེ་དམ་པའི་ཆོས་ཡིན་ཚུགས། སེམས་བཟང་ཅན་ཅིག་བཅོ་ཡང་དེ་མི་ཡིན་ཚུགས། སེམས་བཟང་ཅན་ཅིག་བཅོ་ཡང་དེ་དངོས་གནས་ཁོ་རང་ད་སེམས་པ་བཟང་པོ་བཅོས་ཏེ་འགྲུལ་མཁན་མི་གང་ཟག་བོ་དེ་ནས་དངོས་གནས། དེ་འགྲུལ་མཁན་ནི་གང་ཟག་ཚང་མ་ད་ཆོས་བཅོ་མཁན་གྱི་གང་ཟག་ཟེར་མཁན་དེ་ཟུག་ཅིག་ཡིན་ཚུགས། འོ་དེ་ཟུག་ཡིན་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ང་དང་འཇིག་རྟེན་འདི་ཀ་ཆོས་ཆོས་མང་པོ་ཟེར་ཆས་པོ་ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་འགྲེལ་བཤད་མང་པོ་རྒྱབ་ཀྱི་ཡོད་ཀ། དེ་ནས་མི་ཡ་གནོད་པའི་བྱ་བ་ཐམས་ཅད་སྤངས་ཏེ་སེམས་བཟང་ཅན་ཅིག་བཅོས་ཏེ་འགྲུལ་དགོས་བཅོས་ན་དམ་པའི་ཆོས་ཀྱི་རྩ་བ་པོ་དེ་ཡིན་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ཆ་ཟིན། མ་ཎི་འབུམ་བསགས་ཀྱི་བསགས་ཐུབ་ནའང་ཆོག་མ་ཐུབ་ནའང་ཆོག། འོ། ང་དང་ནང་པ་ཡིན་ནའང་ཆོག་ཕྱི་པ་ཡིན་ནའང་ཆོག་མི་ཞིག་ཡིན་ཕྱིན་ཆད་ང་དང་ཚང་མ་ནང་པ་ཕྱི་པ་མི་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་ང་དང་སྨྲ་ཤེས་དོན་གོ་མི་ཚེ་ནི་ཚང་མཁན་ཞིག་ཡིན་ཚུགས། དེ་ཚོ་གི་ཡིན་ན་མཉམ་པོ་རང་གི་གཉེན་དྲུང་དང་ད་ཅི་རང་ཡུལ་ལ་ཡོད་པའི་མི་མང་ཚང་མ་དང་ང་རྒྱལ་ཕྲག་དོག་གི་བྱ་བ་ཐམས་ཅད་སྤངས་ཏེ་སེམས་བཟང་ཅན་ཅིག་བཅོས་ཟེར་ནས་རེ་བ་ཞུ་ཅེས་ཡིན། དེ་ཟུག་ཅིག་བཅོས་ན་ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ཟུག་ཅིག་ཡིན་ཚུགས། དེ་ཡིན་ན་མཉམ་པོ་ཆ་ཚང་སེམས་བཟང་ཅན་ཅིག་མི་ཚེ་བཅོས་ཏེ་འགྲུལ་ཟེར་རེ་བ་ཞུ་ཅེས་ཡིན། གྲོགས་ཞི་མི་དང་ཚང་མ་མཐུན་སྒྲིལ་གཅིག་སྒྲིལ་ཧ་ཧི་ཟེར་ཏེ་འགྲུལ། མི་སེམས་མི་ག་ཚར་ཀ་མ་བཏང་། ང་མི་སེམས་མི་ག་ཚར་ཕ་ཡ་ཤ་ཙམ་ཅིག་བརྩེ་སེམས་རྒྱ་ལ་ཡ་ཤ་ཙམ་ཅིག་བཅོས་ན་དེ་ང་དང་མི་སོགས་པོ་བཅོས་ཏེ་སྙིང་ནི་བརྩེ་སེམས་མེད་མཁན་ཟུག་འཇུག་མ་བཅོས། རང་སྡུག་པོ་བཅོ་ཀག་ལས་རྣམ་སྨིན་ཕོག་ཀག་དེ་ཟུག་ཡིན་ན་མཉམ་པོ་སེམས་བཟང་ཅན་ཅིག་བཅོས། ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ཟུག་ཅིག་ཡིན་ཚུགས། ཚང་མ་འཇུ་ལེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། སེམས་བཟང་ཅན་ཅིག་བཅོས་ཏེ་འགྲུལ་ཟེར་རེ་བ་ཞུ་ཅེས་ཡིན། དེ་ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་ཡང་དག་པའི་གི་ལྟ་བ་ཡང་དག་པའི་གི་སྒོམ་པ། དེ་ནི་སེམས་ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་བཅོ་ཅེས་ཞིག་ཡིན་ཚུགས། དེ་ཟུག་ཡིན་ན་ཡང་དག་པའི་གི་ལྟ་བ་ལ་ཕར་འཇུག་ཐུབ་ན་ཆོས་ཡིན་ཚུགས། སེམས་པ་བཟང་པོ་ཞིག་བཅོས་ན་ཆོས་ཡིན་ཚུགས། འོ་དེ་ནི་མཉམ་པོ་མ་ཎི་བ་ཎི་བགྲང་མ་ཤེས་མཁན་དེ་ཆོས་དེ་ཟུག་བཅོ་མ་ཤེས་མཁན་གང་ཟག་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་དེ་གཙོ་བོ་ང་དང་མི་ཆོས་ཟེར་མཁན་པོ་སེམས་པ་བཟང་པོ་བཅོས་ཚུགས། རང་གི་སེམས་ཀྱི་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་ང་རྒྱལ་ཕྲག་དོག་ཚང་མ་སྤངས་ཏེ་དེ་ནི་སེམས་བཟང་ཅན་ཅིག་བཅོས་ཏེ་འགྲུལ་ཟེར་ནས་རེ་བ་ཞུ་ཅེས་ཡིན། ཁྱེད་བླ་མ་དང་མཁས་པའི་གདུང་རྒྱུད་ཆ་མཚོན་ན་རྒྱུགས་འཕྲུལ་ཟུང་འབྲེལ་དང་དེ་ནས་ང་དང་ང་ཙོགས་ཡོན་ཏན་མེད་མཁན་ཀུན་ལ་དེ་ནས་ཕན་ཐོགས་པའི་རེ་བ་ཡིན། ཚང་མ་འཇུ་ལེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། སྐྱིད་པའི་ཉི་མ་ཤར་ཅིག་དགའ་བའི་རྟེན་འབྲེལ་འགྲིག་ཚང་མ་འཇུ་ལེ།